थोड़ी बहुत भी शर्म लिहाज कोनी आवै। अक ले इसके कड़ में दर्द सै, एक आधा काम तो कर ल्यो, पर ना, हाथ पै हाथ धरे बैठी रहेंगी जमा। इसी वा टींगरी कर राखी सै, उसने भी कोनी किमे काम धंधा सिखावै, अगले घर जाणा सै। बेरा कोनी भाई के बिजली पड़ री सै, सोचू तो न्यू थी बहू आया पाछलै सुख आ जाएगा, पर ना। ए भगवान, आगे के? अरे किसा है क्या? आज तो है ना, स्याणी, दुनिया में डूबा ए पड़ी जमा। के हो गया इसा? यो कोन है राम सिंह? हाँ। उसकी छोरी कोन थी वो? नाम कढ़वा दिया उसने, सारा गाम का नाम रोशन कर दिया। पर वो तो जमा सूधी दिख्या करती है। सूधी साधी किमे कोनी, आजकल ये सूधी छपकली है ना, घणे माच्छर खाव है। अर जमा हम तो न्यू सोच्या करदे, अक छोरी भोत बढ़िया, सब लायक सै, अर पढ़ कितनी रही थी, अर नाक देख किस तरह कटवाई, अर किसके गेले? किस गेले? 10वीं पास टींगर सै कोई, आड़ै पड़ोसी गाम का है, उसके गेले जांदी रही। ओहो स्याणा, हद ए होगी। टेम बेरा नी किसी आरी सै, दो आखर के पढ़ ले हैं बाळक, रिश्ते नाते ही भूल जा हैं। अर पहला तो गाम गुहांड में रिश्ते भी ना करया करदे, अर इब गाम की गाम में लेके भाज जा। भाजगी रे, कसर के रहगी बता। अर स्याणी, राम सिंह तो रोण लाग रह्या था, अर ओ छोरा न्यू बोल्या, मन्नै चाहे कड़े पा जियो दोनू, गोली बैठाऊंगा मैं साळ्यां कै। वा बात सै स्याणा, बळदी आग में बेरा नी के होज्या। ना स्याणी, मैं तो समझा के आया हूँ ना टींगर ने, कह के आया मैं, तेरा बाप कै तू एक सै, वा तो कढ़वाएगी नाम कढ़वाएगी, आपकी जीवेगी जिंदगी। घरां ना बड़न दिए। अगर तेरे किमे हो ग्या ना, तो तेरा बाप का कुण सै गेल नै? ठीक है, और इसी सी बात हो जा तो माँ बाप के जिंदे रह जा हैं? ये जिंदे। कोई बोलण कोन दे, दो आन्ना का आदमी है ना, वो भी कोन बोलण देगा, तू के बोलण जोगा, तेरी छोरी न्यू करगी। हाँ, ठीक कहो सो, टैम माड़ा आ ग्या। अर फिर एक बात और बताऊं तेरे आगे, इस तेरे लेलड़ नै ना समझा दिया कर, या छोरी जा उड़ै, पर मन्नै थोड़ा ही बतळा ले ढंग तै, ठीक ठाक चाल रही है, अर वा बहू ले घणी मेर उसकी, अर मैं कहूंगा ना तो अच्छा कोन लागूंगा। अर तू समझा दे, उसके काना में काढ़ दिए, न्यू कहिए स्याणी होण लाग्गी है, कितनी क और पढ़ाओगी, वो बाळक देख कै गेड़्यां में दे द्यांगे इसने, अर अपणा जिंदा जी ब्याह देख ल्यांगे। या बात तो सही कहो हो। अर बतेरी पढ़ ली, कह द्यूंगी टींगर ने, कोई टाबर देख के ना गेड़े में दे देगा। अर उसने के कह द्यूंगी, न्यू कह्या करैं, बड़े स्याणे रिश्ते देखैं ना, वे बढ़िया देख्या करैं। तम ए उठो बैठो हो, अर उसने कह दियो रामफल ने, हाँ। कई रिश्ते करवा लिए, कोई टाबर देख के ढंग का और घर बार, और कर दो फिर। रामफल ने तो बता राखी सै, छोरा जेबीटी टीचर लाग रह्या। अच्छा। उम्र का थोड़ा सा बड़ा सै, पर जिंदगी भर राज करेगी छोरी। फिर के, मास्टरनी बात को होगी? आओगी। फिर कर लियो बात। अरे मैं तो बात कर ल्यूं, तेरा लेलड़ा नाट गया तो, मेरा तो के मुंह लेके जाऊंगा पाछा अगले कनै। क्यों, नाट क्यां तै जागा? रिश्ता तो करणा है, आज ना तो काल ब्याहणी तो सै ही, के घरां बिठाई राखांगे? उस बन्नो ने कोनी जाणे के? वा ए उसके मारेगी पंप, सांस भी कोनी काढ़ै वो, अपणे आगे बोल सके है। बात तो या भी सही है, अर ठीक कहो हो। बात तो या के सही सै, म्हारे खून में कमी सै, न्यू कह म्हारा खुद का सिक्का खोटा हो ना, दूसरे में के दोष काढ़ द्यां। तो फिर भी हक की बात तो मानणी चाहिए। कोनी मानण दे वा, वा बन्नो कोनी मानण दे। बेरा नी किस घड़ी की म्हारा घर में बड़ी थी। स्यापा हो रह्या है यो तो रोज का। किम बात होई, बड्डे छोटे की कोई न्यूए कोनी, बात की कोई कदर ए कोनी, कोई कहे तो भले की कहे है, अक ना कहवै है? कोन रह री? अर ना हो अपणी तो, आप ही तो है ना, न्यूए मर जावांगे टैं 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 करदे, राज ये करेंगे। आप ही तो सारी उमर पिटे सां, अर इब आगे पिटदे रहवांगे। पहला तो धंधा पीट पीट के खेती बाड़ी का करे, इब सोचे थोड़े सूखे दिन आवेंगे, क्यां ने, पर इस बहू ने सींगां माटी ठा राखी सै, अर वा लेलड़ी भी आप्पे बरगी बणा राखी सै, अर वो बींद म्हारला, वो क्यांए जोगा सै ही कोनी। वो ए करम का हो तो क्यांए का रोळा ए कोनी फेर किसे बात का। तू एक काम कर दे, हाँ। सिर दूखै है मेरा, चाय पिया दे ना तू गाढ़ी। ले ल्याऊं सूं बणा के। इलायची गेर दिए कूट कै उसमें। गेर द्यूंगी, अर ना टेंशन ल्यो, उनका गेल तो बणगी जो बणगी। बणगी के, मेरे तो वा ए दिमाग में चालै, मन्नै तो अपणा टेंशन सारा, बीपी हाई हो गया ना तो मन्नै मुश्किल हो जाएगी, कोई ना ठावै हांडेगा। या बात तो सही कहो, सही। सही बात है, आदमी है ना, लुगाई बिना अधूरा हो, लुगाई जब आ जा है ना ब्याह कै, जिदे जीवन पूरा हो, ना तो आधा ए रह। लो पानी। देख, नैना की प्लस टू होगी और बड़ी होगी है छोरी। कम तै कम इब तो पीणा खाणा कम कर देओ। के चाहो तू? मैं तो दो पल सुकून के जी ल्यूं हूँ, ये छोड़ दूँ जीणी? अच्छा, दारू ए पिया पाछा दो पल सुकून के मिले हैं के? फैमिली भी है, अर मेरा तो किम्मे दिक्कत कोनी, पी जाओ बेशक, पर छोरी कै एतराज होण लाग्या। छोरी न्यू कह, "मम्मी, आप ही समझा देओ पापा ने, छोड़ दे तो।" कम तै कम उसके बारे में तो सोच लियो, आगे आगे पीले हाथ भी करणे हैं। के कहवैंगे, "अक बाप तो दारू पीवै है", कोए हाथ थामणिया भी ना पावेगा छोरी नै। मेरे तेरे का क्यां का रिश्ता? अर किसी फैमिली की बात करे तू? हैं? दो पल सुकून के लेण दे के? आऊं जद कळह ए होई पावै करनै। कदे प्यार तै बैठे हो दोनों, माँ बैठी है कदे ढंग तै, बैठ के बतळाई है कदे? तो घरां में किसका कोनी होती? अर मेरी माँ कह्या करदी, "घर में दो बर्तन होंगे तो खुड़कैं भी गे।" ये छोटे मोटे लड़ाई झगड़े तो चालते ए रहवे हैं। बस तो, मन्नै खुड़का पसंद कोनी, मैं अपणा पैग लेके सो जाऊं ना, बात खत्म। मन्नै नींद आ जा करै ना, या बात, जब मैं ले आऊं तो दो घूंट ल्याऊं, मैं न्यू कोनी कि पी कै बेवड़ा हो जाऊं या किते पड़या रहूं सड़क पे, जो थारी बेइज्जती हो बाहर। तो आज तो थोड़ी थोड़ी पियो हो, तड़के इसके आदी भी होगे। अर एक दिन घणी भी पी के आण लाग जाओगे। एक बात का बतंगड़ ना बना, प्यार तै कह दी ना, बात खत्म। बढ़ाओगी तो तेरे ऊपर भारी पड़ेगी। तो तेरी भलाई इस्से में है कि इस बात पर कोई भी मैटर ना ठावे, बस। ठीक सै, ल्या दे दो गिलास। पी ल्यूं पाणी। दो घड़ी बैठ भी जाया करै, या खाण नै आवै जब ए जी करै दौड़न का। या तो किमे बात कोनी होई। बेरा कोनी, आई अर किमे टोंट से मार कर उठ कै चाल पड़ी। तो कहणा ए तो मानणा कोनी, एक पीण की तो कहूं हूँ अक छोड़ दे इसने। तो उस बात ने छोड़ के और भी बात कर सके है, या वा ए बात करनी जरूरी होवे है? मैं रोटी घाल दूं, फेर वो बरड़ावेगी ना माँ। कोमल, इबकै तो कई दिन में आई, के बात, म्हारी याद कोनी आई के? याद तो बतेरी आवै सै, फिर के करूं, घर में बड़ कै काम घणा हो जा सै, और फिर कह्या करैं, बाण बेटी घणे घणे दिन में आवै ना तो भाभी घणी इज्जत करया करैं। या बात है ना री ना, हमनै तो बतेरी अच्छी लागो सो। अच्छी तो लागू सूं, फिर थमने तो बेरा है ना, घर में काम बहुत होवे सै, कोन लिकड़या जांदा। और बाळक भी सैं ए सैं। और बेटी, ठीक सै? ठीक बुआ। तेरी माँ कित गई? तू चा बना के लेके आई। माँ तो बाड़े में जा रही है। अच्छा, कोई ना, काम गई होगी। कोई बात ना, फिर बैठ जा बेटी। हाँ, जब बड्डे बतळाण लाग रे तो बीच में बैठ के क्या करेगी? जाके पढ़ क्यूं ना ले? के पढ़ रही हूँ दादी, 12वीं तो मेरी होगी अर आगे एडमिशन लेण तै मेरी माँ नाटे है। तो सही ए कहवै है, बतेरी पढ़ ली, घर का काम का लखण ले ले किमे, अगला घर जाके काम भी करणा सै। सारा काम आवै दादी मन्नै, बस तन्नै तो बहाना चाहिए मेरे ती सुणाण का, असल में तो रोज का काम हो रह्या है। अच्छा, मेरा ए काम रोज का हो रह्या है, भीतर जाके काम कर ले किमे। भीतरे भेजेगी तो जब सत्या लग। भाभी, क्यूं धमकाया कर बाळकां ने, बराबर की हो री सै इब वा। तो जब ए कहूँ सूं, अर इसका भला खातर ए कहूँ, ना अगला घर जाके ने तो न्यूए कहेंगे किमे लखण ना दे राख्या। फिर इसकी मम्मी दे देगी लखण, तू क्यातर छो में आया कर सारी हाण। ए, इसकी तो आदत खराब हो रही सै। बेरा ना क्यूँ सारी हाण बड़बड़ करे जा, ढंग तै रह्या करे। अर वाए बात सै, पोतियां गेला तो मिलजुल के रहवां ना, उस बरगी रीस कोनी, देख ले ना। या के काम भी न्या मावस है, फिर नू तरसांगे देखण खातर इसनै। आए, मन्ने के भूंडी लागे, मोनिका भतेरी आच्छी लागे सै, फिर भी न्यू हक की बात तो कहणी चाहिए बाळक ने। री बेबे, बाळक सै, सीख लेगी काम। बेटी ने तो जामदी अर बहू ने आंदी काम तळे दे देणा चाहिए। अर जै छोरा सा हो ज्यार ना, तो इसकी क्यांने बाट थी, घर का चांदणा था, छोरी तो बिगाना धन सै। मैं नू ना कहंदी अक तू काम ना सिखावै, अर उम्र भतेरी है, पड़ी है काम सीखण की, इब टाबर सै या। भाभी, खून बाळे का फायदा भी के सै, जो राम ने देणा था, वो दे दिया। अरे, एक बात और बता अनीता। हाँ। तेरे घर में रोज की रोज कलेश क्यों रह है? इतनी बहू कलिहारी आ रही के तेरी? ना, बहू तो कोनी कलिहारी। बस काम की थोड़ी सी लड़सी है, एक काम का लाग देगी ना, तो लागी ही रहेगी। बस काम में तगाजा कोनी उसका तो। बहू तो भतेरी शरीफ सै बेबे। इतनी ए शरीफ है, तो पूरा मोहल्ला में क्यूँ डुंडी पीट राखी है? सारी हाण नू लागी रहे, "मेरी बहू नू, मेरी बहू नू।" सारे ने लोग तमाशा देखैं हैं। मोनिका, घर में दो कासण होंगे ना, तो खुड़केंगे भी। अर वाए बात सै, इसकी बहू सै, या धमकावेगी, आपां कौण सां बोलण ने? क्यों भाभी? ठीक कहो हो नणद। अर वाए बात सै, बड्डे घर में हों ना, तो अक्सर की बातें कह्या करें हैं, बेमतलब की तो किमे कहंदे कोनी। सही बात है, इब इसने कोनी बेरा, इसका बहू आ जागी जब बेरा पाटेगा इसने। ए, बहू मेरा ना आ रही, इसका आ रही, वो तो देखूं सूं, वा भी मेरी ए सै। दीखण लाग रह्या सै, जिसी तेरी सै। ए, वो तो पड़ोसी कहवें हैं ना, मैं तो वो बताऊं हूँ ना, मन्ने आदत कोनी है इस तरह की बात करण की, कदे कही है बेबे मन्ने। बेबे, पड़ोसियां का तो काम ही है, आच्छी हो जा तो भी दो बात कहवेंगे, अर न्याऊ हो जा तो भी। मैं तो पड़ोसियां की बातां पर ना जाया करूं। ए, ठीक सै। भाभी, चाल ना, मन्नै सूट दुआ ल्या ना। कड़े तू बातां में उलझ रही सै। ठीक है, चालो, मैं तो भूल ए गई थी। चल, आ जा। जान लग जाए। ठीक सै। मेरा पेट खा लिया। हाँ, ले आओ। ठीक है फिर बेबे, मैं भी चल लूं। चाल, तू भी चाल पड़िए दुकान पे बैठणे। मेरा के काम सै? सूट थाम ल्याओगी नणद भावज, मैं तो ए गेल गेल होई रहूंगी, आच्छी थोड़ी लागूंगी बासड़ू की तरियां थारे गेल्या। हे भगवान, एक सूट तू भी ले आइए, चल, आ जा। कोई बात नहीं, आ जा नणद। मैं भी दुआ ल्याऊंगी, हाँ, इतना तो। उस नलकी के बेरा नी कड़े आग ला दी। सोचा था, मैं पौध्यां में पाणी घाल दूंगा, पर क्यां नै, दिक्कत कोनी किसे ने किमे भी। के कहो थे बाबू? तन्ने के कहूं था मैं? फोन तमने करया था अक काम सै, एक बार घर ने आइए उल्टा। हाँ, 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 याद आगी। भाई, एक बात सै, देख, अपणा काम धंधा सुथरी ढाळा साम्भ ले, यो तमाशा ना बणावै मेरा लोगां आगे। बाबू, किसी बात करण लाग रहे हो? मैं काम धंधा ही करूं था, इबे फोन करके नू बोले, घर ने कोई जरूरी काम है, एक बार आ जा, इब नू, काम धंधा संभाल ले। अरे, जरूरी काम तो यो था, वो काल पैसे दिए थे ना, वो दे दे एक बार, मन्ने दे के आणे हैं। तो बाबू, या बात फोन पे बूझ लेंदे, मैं बाइक पे उरे तक आया, बताओ। फिर के बिजळी पड़गी जै तू बाइक पे आ ग्या तो, नू भी यार दोस्तां ले हांडे जा तू। और कुछ बाबू? और कुछ की बात या है, इब गांव में चर्चे चालणे शुरू हो गए हैं, के तो नू कह्या करदे, भई, राजेश के छोरा बरगा लायक छोरा गांव में भी कोनी कोए। तो बाबू, जिसमें किमे बात होगी ना, उसकी बात होएगी। हाँ तो बेटा, या बात सै ना जो तेरे में सै, इसने बदल दे और सारे काम ठीक सैं। अरे बावळा, इस बावळा पाणी ने छोड़ दे। बाबू, मन्ने एक बात बताओ, घर का कोई काम रुके है? कोई टाइम पर नहीं होता, तम मेरे ते काम कहते हो, या किमे फालतू मैं हांडता हूँ, या किसे गेल गलत करता हूँ? मैं 2 पैग मार के आ के सो जाऊं हूँ, तो उस बात का क्यूँ बतंगड़ बणाण लाग रहे हो तम सारे? बतंगड़ भी मैं बणाऊँ? अरे, तेरा दिन का बेरा ना, रात का बेरा ना, किसे टाइम देख ले, तेरा मुंह सिड़े जा सारी बार। इसा तो मैं 24 घंटे नशेड़ियां की ढाळ कोनी पींदा बाबू। ना, नशेड़ियां की ढाळ पीण लाग गया तू। मैं समझाऊं हूं ना, जीऊं सूं इतणे, मरे पाछे कोए कोनी, अर पाछे होगी तेरी खराब माटी। ना बाबू, खराब माटी हो, खराब माटी क्यातर हो जाएगी? मैं किमे गलत करूंगा, तो ए होगी। इब तो या शुरू करी सै तने, या जमा चिप के बैठ जागी ना, उस टाइम छूटे भी कोनी की, अर कितनी दवाई ले लिए। मैं शौक में पीऊं सिर्फ, मैं आदी कोनी इस चीज का बाबू। शौक में पीवै, आड़े रोज के तेरी माँ के फेरे हों हैं? शौक में पीवै है, या भी कोई पीण की चीज सै, दूध पी, घी खा। बाबू, उसका टाइम हो जब वो भी खा ल्यूँ हूँ। वो तो खा ले गचड़ गचड़, वो तो लागै भी सै। पर इस बावळा पाणी का के कर ले। छोड़ दे इस बात ने बाबू, किमे और काम हो तो बता दे, नहीं जाऊं मैं उल्टा। अरे काम यो सै, एक बार खेत में जा, अर वो मनफूल कोनी, उनने वा तार काट दिए। मैं नौकरी छोड़ के उरा आया हूँ, मैं खेत में जाऊं? वाह बाबू, भोत बढ़िया। तो मैं जाके लठ बजाऊं गेला? लठ क्यूँ बजाणा? के तो बात कह दे तू जाके। किमे बात भी तो होई होगी। बात नू, कहूं मनफूल म्हारी एक फाट रोक राखी तमने, ये तार गलत गाड राखे, जड़ा कम भी है। हमने क्यों रोक राख्या है, नू कह, यो इतना छोड़ राख्या है, बणा कम सै, नू कह है। तो उसते तू कर लिए बात, मैं करूंगा ना, तो कहाणी और ढाळ बिगड़ जागी। मैं करूंगा तो घणी बिगड़ जागी, या भी ध्यान राखियो। बेरा तमने मेरा दिमाग का, फेर नू कहोगे, किसने कही थी हाथ ठाण की? इन ते हजार बार समझा ली, इनका समझ में कोनी आंदी। मैं नू सोचूंगा, रहण द्यां, ना कहवां, नू ए पड़ोस के चाचा रहे, नू कह देंगे, बिगड़ लिया राजेश का छोरा। इनके दो बिंडे उठदे, दो बिंडे बैठदे धराणे हैं, जब ये काबू में होंगे, नू कोनी मानणे, आदत खराब हो ली इनकी। ओ भाई, ये जोड़े तेरा आगा हाथ, तू जीण तो दे मन्ने, सूं तो मैं तेरा बाप, पर बण ग्या तू। जा, मैं कर ल्यूंगा बात उन गेला, तू सम्भाळ तेरी नौकरी ने। फेर बीच में या कौन सी बात आगी, तू मेरा बाप हो गया? मन्ने तो नू लागे थारा में भी असर आ लिया उनका पड़ोसियां का। छोरा, किमे घणा तो कोनी बोल रह्या तैं? किसे टाइम भी देख ले, सीधा मुंह तो बात ए कोनी करणी। अरे वा नलकी कड़े सै, ओ छोरा ओ! क्यां ने, इब कोनी सुणै। इब तो इस कान में काढेगा, उसमें गेरेगा। वाह भगवान, कड़े मेरी की। हे भगवान, देख, क्यूंकर सांग खिंड्या पड़ा रसोई में। बर्तन जूठे आड़े के आड़े छोड़ राखे हैं। कड़े हरवा महाराणी। क्यां का भी लखण कोनी, कितनी ए कह ल्यो चाहे। देख, गैस पर चाह लिकड़ लिकड़ के क्यूंकर फूकण लाग री है। इसने नू ए मतलब कोनी, के चीजें हैं, रपिए लागैं हैं कोन्या। मैं देखूं इसने। फोन ले ही बैठी होगी जरूर। मनीता! हे भगवान, मैं घेटी पाड़ पाड़ के ना पागल हो री सूं अर दे महाराणी सुत्ती पड़ी सै। खड़ी हो। के हो गया ए माँ? आराम ते भी बोल सकै है। अच्छा, आराम ते भी बोलूं तन्नै। न्यू बता, तेरे बाप ने कह दे, दो चार नौकर दे दे रे। सारा काम खिंड्या पड़्या है, कोई आओ तो के देखे? तो काम मन्ने करणा है, मैं आपणा आपे कर ल्यूंगी, चाहे वारी बणे चाहे सबेरी, तन्ने के है? अच्छा, नू न्यारी का तन्ने के है? के बात है, घर कोनी मेरा, तू दादी बणगी इबे? मैं तो दादी कोनी बण री माँ, पर तेरे पैर तले किमे आ रहा है। तन्नै तो मैं इस घर में सुहाती कोनी जमाए। जब मन्नै कह दिया तेरे ते हर चीज टाइम टू टाइम मिलै है ना, तो मैं काम चे क्यूंकरे भी करूं, तन्नै उस तै के मतलब सै? क्या खातर खसिया लाओ मेरे गैल? खसिये भी मैं ला री हूँ, खसिये तो तन्ने ला रखे सै, म्हारी छाती में राध घाल रखी दाऊं। टींगर सै, वो पीण लग गया तेरी क्लेश में। मेरी क्लेश में क्यूँ? नूए कह दे ना, तेरी जबान नी चलाई कोनी डटती। जा तू किमे मन्ने ना करवा तो मेरे के सींग जाम रहे हैं, अक मैं सबका मारती हांडू हूँ। अच्छा, तन्ने किमे काम की भी ना कहूँ, हैं? न्यू बता, शीशा में जड़वाण खातर कोनी ल्या रखी। अर इसी ना, इसी ए तू नू थी ना, अक घणी हाथां पे पड़ेवड़ी सै तेरा बाप कै, तो दो चार नौकर भेज दे, फेर कहण लागरी सूं, घर का सारा काम कर ले अर बैठी रह रे। क्यों कानां में गोली कड़या करे? मन्ना सुणा सै, बहरी कोनी मैं। बहरे तो तन्ना भी बणा रखे सां। तो थोड़ा बहुत तू भी काम का हाथ लगा सके है। तेरे हाथ कोनी कट री, अर ना इतनी बुड्ढी होई है, अक जमा खाट पे बैठगी। तेरा कहण का के मतलब सै? मैं काम करी जाऊं तेरा आगे आगे? पड़ी गिरी रही, तेरी थोड़ी सूं। हाँ, सही बात है। तन्ने तो बस लुगाइयां ते चुगली चाटिया में फुर्सत मिलती है ना, जबान मरवा ल्यो कितनी ए भी। जब देखा जब काटकी खूसड़े मेरा गैल होई रहवा है। जब मैं इसी मारणाळी सूं ना तो मरी कोनी इब तक? जिंदा क्यूकर बैठी है? मेरी छाती पर छड़वा हो रह्या सै। वो तो मन्ने भी बेरा है किसकी छाती पर कौन छड़वा हो रह्या है, पर करूं के? किते जाण ना रास्ता कोनी। ना नू कह देंगे अक सासू कोनी सुहाई, पर किसे ने नू कोनी बेरा अक सासू ने बहू कोनी सुहाती। ओहो, देखो कितनी शरीफ बहू सै। ये तो शुक्र करो, ये शराफत भी मेरी हो जाता है। क्यों? पड़ोसणां आगे बड़ाई करी जाऊं, हमारी बहू बहुत अच्छी सै। अपणा आपने बेरा नी के समझी जा 24 घंटे। आप्पे करी जा है, दुनिया ना बेरा है तेरा, जिसीक सै। ठीक है, तेरे नू हो ज्या है, अक कदे नू ना बेरा पाट ज्या, अक इन्ने तो दुखी रखा है बहू ने। देखे, फालतू बोलने की जरूरत नहीं है, ना तेरा टेटवा मोस द्यूंगी, बता दी सबसे, इतनी माह रह चाहिए। ठीक सै, मैं देख ल्यूंगी, तन्ना तो दिन में तारे दिखा के रहूंगी मैं। ए तू जा। पछतावेगी। पछतावेगा कौन, वो तो टेम बतावेगा। तू जा ने, छूट जा मेरा भी पंडा, 24 घंटे की सिरदर्दी हो री एक किस्म की। क्यांहे काम का हाथ नहीं लगाणा। मैं छाती में रात गिरती, या भी याद रखेगी। हेलो। हेलो। हाँ। आज तेरी माँ ने मेरे गैल फेर लड़ाई करी। बस, यो ही बहाना तेरा रोज का ना, एक बार घर तै बाहर लिकड़ा, लिकड़ते ए रचने तमने। मन्नै जहर पी ल्या। हैं? मन्नै जहर पी लिया। किसी बात करण लाग री है मनीता, पागल हो गई तू? मैं सच्ची कहूँ, मन्नै गोळी खा ली। ना तू, हेलो। मैं तेरी माँ ने इतनी दुखी कर दी, मेरी घेटी ते ही भींच दी। तो फिर मैं आ जूंगा, मैं समझा दूंगा, कर लूंगा बात मैं। ये के बोलन लागी तू? इसा कुछ ना करिए। मेरे ती बेरा ने के कह गई है, मेरे माँ बाप ती गिणा के कह गई है। अरे, मैं मर जाऊंगी। यार, ये तो फिर रोज थारा घर का टंटा ही खत्म हो जागा ना। ये रोज की रामायण है थारी, किमे ना करिए, मैं आऊं हूँ, ठीक सै ना? हेलो। हेलो, मनीता, हेलो। मनीता, हेलो। सुणा है के? हेलो। नैना, नैना। मनीता, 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 माँ। के हो गया? के हो गया? क्या हो गया? मिल गई होगी शांति इब। मैं कहा करता, हट ले। किमे बात भी? जहर पीगी बापू या, लड़ाई होई होगी इनकी। जहर पी गई? मनीता है? बाबू ठवा दे, इसने लेके चलो हॉस्पिटल में। बेटा, के करे, कोनी किमे रह रा इसमें, सीली हो री सै बेटा। किमे कोनी रह रा बेटा इसमें। मम्मी। बाबू, चलो बेटा। हो जाएगी ठीक। हो री होगी दुखी इबे, इब तो पड़ गई होगी शांति तेरे कालजा में। के शांति पड़ गई होगी? मैं के स्याणा नू चाहूं थी अक वा मर जा। रोया करदा मतना ना खुट्टा रोप्या कर गैल इसके, पर तू आप सींग फंसा खड़ी हो जा ती। तो इसी सी लड़ाई तो रोज होया करती। न्यू के बेरा था या न्यू सोच जाएगी? आदमी की बुद्धि फिरदे ने बार कोन लग्या करे, अर साची कहा करदे बुड्ढे, सही कहा करदे, लुगाई गुद्दी पाछे मत होवे। ठीक सै, इब कही जाओ, वा बात तो हाथ लग्गा कोनी। हाथ के लाग्गा थी। इब नीने छोरे की बिरान माटी हो री है, नीने या टींगरी, नीने सारा कुणबा का नाम लेके गई एक पासे। मैं समझाया करदा उस टेम तन्ने, सारी बार कहा था, कोई बात कोनी, एक आध नै भूल ज्या कर, पर क्यां नै, तू आप पाले मांडे बराबर में। हाँ, इब तो सुणन की ए बणा दी, अर दुखी भी हो रही हूँ, अर और तो देखी जा, छोरा में भी किमे घणा ए बदलाव आ गया इब तो। छोरा के तो मार बैठ गई ना भीतर में, ईब उसका फतूर काढ़ा कूण। और दारू भी कितनी पीण लग गया। के करूँ? सारा गाम कूकण लग्या, किलकी मारण लग्या इसके बारे में। समझावां, सुणे कोनी म्हारी तो। सुणा के, धोरे बैठ के राजी कोनी 2 मिनट भी। मैं बाकी बोलूँ भी था। कहवां तो भी जमा भुंडे लागा है इब तो। मैं बोलूँ था उसने, रुक्या कोनी। मैं यार, पर नशा उतर जी दिनै। इब के दिखा आप ही। ठीक हो। राम माटी संगवा ले ना भला टैम ते, तो बढ़िया रहवा। ये दुख और देखणे बाकी लिख राखे थे। आपणा के है, आपां तो काल मरते चाहे आज मर जाओ। फेर न्यू सोच, आपणे मरया पाछे इस छोरी की कितनी बिरान माटी हो जाएगी। वो टींगर तो सारी हाण दारू में धुत होया हांडे जा सै। सही कहवे स्याणी, इब तो दूणी दुविधा होगी, इब तो मरण जोगे भी कोनी, इब इस छोरी खातर जीणा पड़ेगा। लड़ेगा तो के है, क्यों आपां कवांगे, दारू छोड़णी कोनी इसने, पर आपां इस छोरी ने भी एकली कोनी छोड़ सकदे। बस स्याणी, भगवान ते हाथ न्यू जोड़ूं हूं, म्हारे सांस खतम होने उसकी जगह फालतू घाल दिए, इस छोरी ने ब्याह थ्या के ना एक पासे हो जावांगे। फिर माटी संगवा ले चाहे। फिर तो नाटे कोनी, रह भी के जागा। हाँ। बस ये फोड़े लिख राखे थे, ये भुगतने हैं। आ रहे क्यों घर में? हाँ, इब तो ना आया। कोनी आया? फिर आ जागा, दिखे कोनी घर में शांति है इतना। फिर रो क्यों तू? जो लिख रखे ना, वो तो भोग के जाणा पड़ेगा। के लिख राखे? इब तो दूणे और माड़े दिन आ गए, जब भी ठीक थे। फिर करां के, वो कहा करें, कर्मा के लेख और उघाड़ उघाड़ देख। इब रोए जाओ और काम करे जाओ बस। करम दो ढंगां के चाल स्याणी। बस, इसने देख्या, यो कितने दिन और धक्के खुआवेगा अर कितने के और खुआवेगा, सुणनी पड़ेगी सबकी। अपणी किस्मत में लिख राख्या बस। मन्नै तो ना लागै, सुख की भी आस रहगी किते। ना, ए सुख कोनी। सुख खातर जो काम करे थे, वही पूरे कोनी उतरे। ईब आगे कड़े सुख की आस कर लेंगे? ठीक हो, रोए ना ले। अच्छा, अर करणी का फल तो भुगतणा ही पड़ै है। फिर रोण लाग गी ना, मैं कहूँ ना रोया करै, इन आंख्यां नै ले खो। पूरे ही दीखै है ना, तो सभी किमे है, तड़के टूट गए ना, तो किमे कोनी, तड़के मैं बैठ्या मुंह कानी देखूंगा। न्यू तो बेरा है, कौण आंगळी पकड़न नी आ सै। हाँ। दीदे फूट गए तो। कोई ना, चलो, थाम बैठो बैठक में। अरे छोरी। हाँ, छोरी तो घर आई सै। ठीक सै, बैठक में जाऊं। बस, और नहीं पियेंगे अब, जिंदगी जी ली। और ना तो तेरी माँ रांड नै लक्खण था, अर ना तन्नै है किमे। दादी, देख ले, मेरी बात सुन ले, माँ ते गाली नहीं देवेगी। ओहो, देख, के झूंझल आवै सै। आवेगा झूंझल तो, तेरी वजह ते इस घर का नाश होण लाग रह्या है। क्यों, मन्नै क्या कर दिया ऐसा नाश होणे नै? तन्नै मारी मेरी माँ। हाँ, मन्नै तेरी माँ की गेटी में गूंठा दे दिया जाणो। मर गई थी इन्हीं करमां की। कसर ए के छोड्डी है, न्यू बता दे। क्यूकर मुंह चढ़ा के बोलै, शर्म तो कोनी आती होगी। मतलब, सब मारूंगी खींच के ना। के नी, स्यामी बोलण लागी सारी हाण। आज मार के दिखा दे, मैं भी देखूं। अभी देखूं, शर्म लिहाज सै कोनी छोटे बड्डे की। ले, देख ले, तेरे कारण होवै सै सब कुछ यो। के सोच के मारै पापा तन्नै मेरे? ज्यूकर मेरे मारै, न्यू अपनी माँ कै मार के दिखा नै। इन्नै घर बर्बाद कर दिया सारा का सारा। अबे, फालतू मत बोलै। अच्छा, ये फालतू ही मैं बोलूं? तेरी माँ नै देख ले नै, इतनी लाम्बी जबान हो री इसकै। कटवा दे जबान नै। देख ले, टिंगरी क्यूकर बोलण लाग री स्यामी। तू किमे नी कहंदा इसनै। सुणै सै खड़ा खड़ा। तेरा बस चालै ना, ज्यूकर मेरी माँ मरवाई, न्यू ए मन्नै मरवा देवै। किते ना मरै तू। इसी इसी दादी होया करै, मन्नै तो कहंदी नै भी शर्म आवै। अच्छा, मन्नै क्या कर दिया ऐसा? मन्नै दादी कहंदी नै शर्म आवै सै तन्नै। तन्नै इस ढूंढ का नाश कर दिया। कितनी मैं कहूँ? मन्नै तो बेरा ना नाश करया कोनी, फेर टिंगरी तू जरूर कर देगी। हाँ, जचै सै मेरे, कर देगी झंडे खड़े। जे झंडे गड़ने होते ना तो बहुत पहले गड़ लेते। जब तेरी इतनी जबान ना चालै, चुपचाप हांडै नीची नाड़ करके नै। या बात तो मेरे जचै ए सै, किसे ना किसे दिन यो काम भी करके छोड़ेगी। न्यू की न्यू अपणी माँ पै सै। मेरी माँ पे हूँ, जद ए इस घर में हूँ, ना कद की लिकड़ के चली जाऊँ और किते इस कलेश में ते। हाँ, चली तो जाए, जो घर ते बाहर पां टेक दिए ना, इन पंजां नै काट ल्यूंगी। रहण दे, तू ए काटेगी पंजां नै, तेरे नै कौण काटेगा? आपणी देख नै। देख राखी सै, मैं किमे गलती ना करदी। जा ए दादी, क्यों दिमाग खराब करै? जाऊं ना जित, उड़े जाण दे। आ, तू जा। पो लिया कर टूक, भूख लाग री सै। नौकर ना लाग री, तेरे घर के टूक पोऊंगी, आपणे खुद बणा। इसे ते मेरी माँ नै नौकर बणाणे की, इसे मन्नै बणाणे की सोचै है, न्यू ना सोचै, पैर नीचै दाब लेवेगी। कती ना दबूं। घणी जबान चालण लागी ना, काट ल्यूंगी। जा नै तू। कितनी ए कह ले इस लुगाई ते, इसकै समझ में नहीं आवै। अरे और बड़ा कांड होया घर में, फिर भी छोरी गेला पाळे मांडे राखै। कसुत्ती बेशरमाई ले राखी भाई इसने। डिस्क भी जमा टूट लिए इसके। वाह बेटा, या एक कमी रह री थी, या और पूरी कर दे। अरे डूब के मर जा नै तू, हरामी, बेशरम। बनाऊंगे बापू, हैं? मार दे, मार दे नै, कर दे कसर पूरी अभी। चुप। अरे। बोल। नाश जाम ग्या मेरे घर में। होंदे मर जान्दा तो बढ़िया था, कम ते कम आज ये दिन तो कोन्या देखणे पड़ै रे। हे भगवान। देख ले, आज तो थप्पड़ भी मारै सै यो, गेटी पकड़ै है। अरे तन्नै शर्म कोनी आवै थोड़ी बहुत भी, हैं? अरे वाह, ओबे, ओबे। मेरे सामने फालतू नहीं बोलेगी। क्यों? ठीक है। मेरे जाम राख्या था। मैं भी कहूँ, चुप हो जा, उरे की उरे, बस। इतनी ऊंची ना सुणावै रे। हमने कहण लाग रह्या। क्यों? देख। क्यों सुनाऊं? देख तेरे भतीजे के हाल। हैं? विक्की, के हो रह्या रे यो? गेटी पकड़ी नै, मारै मन्नै। अरे, तेरे शर्म कोनी आंदी के? अरे, तेरे माँ बाप सैं ये। मैं कहूं छोरा सुधर जा, कुछ कोन्या रह्या इन बातां में। विक्की, तेरे इतना भी होश कोनी के? तेरी बुआ खड़ी सै तेरे आगै। फेर? इसनै कोनी होश क्या है कभी? इसनै कोनी दारू छुई के, मैं दीखै है? मेरी बात सुण ले, तेरे माँ बाप हैं, इनकी इज्जत करया करै, तेरे ते जन्म दे राख्या सै। तो मैं किमे कहूँ के? मैं कुछ कोन्या कहंदा किसे नै भी। अरे कह तो दिया, और के कहवेगा? तन्नै अपने बाप कै ऊपर हाथ ठाया आज। मैं, कौन बाप? देख लो मैं। कौन बाप? मैं बाप। बैठ जा बेटा। सबका बाप। बैठ जा बेटा। मैं सबका बाप हूँ। हाँ। विक्की, ठीक है। तू मेरा भी बाप सै, पर मेरी बात सुन ले। शाबाश। मेरी बात सुन बेटा, देख, इनकी इज्जत करया कर, ये भगवान का समान सै। बेरा है, जब तू पैदा होया ना, तो इनने बहुत खुशी मनाई थी, अर आज देख, कितना दुख हो रहा होगा इनने। तू समझता क्यांते कोनी बेटा? अरे, एक भी मंदर का बारणा कोन छोड़्या, जड़ै ना माथा टेक्या हो। पर हमने के बेरा था, ये दिन देखणे बाकी रह रहे हैं। मैं तो पूछी थी, मैं तो कही थी के। फिर? मैं कहूँ, फालतू ना बोले, ना मैं तेरा थप्पड़ मार दूंगी, देख ले। हाँ। पी गया सै, इसने चीज देख। हाँ। अच्छा, मार। तू मेरा इकलौता भतीजा है, अगर तू अपनी नशे में जिंदगी गवा देगा, तो म्हारा के रह होगा रे? इसके सिवा हमारा सै कौन, कौन दीखै अपना दूसरा? बस। जीजी, के बताऊं, यो छोरा नशे की हालत में इतना लत हो रह्या सै, इसने नू भी कोन दिखता, इसकी बुआ सै, माँ सै या बाबू सै। मैं कोन दिख्या कोमल इसने? इस ते आच्छा तो म्हारा औलाद नहीं होवे ना, तो घणे बढ़िया थे। कम ते कम न्यूं तो सबर रह रे, म्हारा होए कोनी। ना अरे भाई। जाओ, अरे, भाई, नू ना कहो। अरे, अरे। अरे। छोड़ दे। चल, ऊपर गमछा लांगे। चल। मैं काम कर आ जाओ। चल। मन्नै जहर पी लिया। हैं? मन्नै जहर पी लिया। किसी बात करने लग रही है, मनीता? पागल हो गई तू? मैं सच्ची कहूँ, मन्नै गोळी खा ली। बाबू। बाबू। के बात? के हो गया विक्की? हैं? बहुत बड़ी गलती हो गई माँ मेरे पे। कोई बात नहीं बेटा। मैं समझ कोनी पाया बाबू तुमने। दारू पी के थारे ऊपर हाथ ठाऊं था। माँ ते बेरा कोनी के के बोल्या, थारे ते बेरा कोनी के के बोल्या। कोई बात नहीं बेटा, बावला पानी पी जा। क्या हो गया? कह दी तो कह दी। इनका कोई फायदा नहीं बाबू। किसी बात का ना रे बेटा, अर तेरे बिना हमारे कनै सै के? अगर तेरे किमें हो जाता, हम क्यांकै लागेंगे रे? बाबू। अर वो निर्भाग बाप होया करै, जिसका आगे उसका बेटा मर जा। अर इसे कर्म कोनी कर राखे मन्नै। ना बाबू, निर्भाग बाप कोनी, निर्भाग औलाद होया करे। विक्की। बावली बात नहीं। जो अपने बाप ते माँ ते इस तरियां बोले बाबू। पानी ते बड़ा कुछ कोनी दुनिया में। मन्ने जो पाप करे हैं, मैं उनका प्रायश्चित करना चाहूंगा बाबू। तुम यो जल पी लो अर थारा बेटा ने माफ कर दो। अगर यो पानी पियोगे तो मैं समझ जाऊंगा कि माफ कर दिया। पी लेंगे बेटा, के बात है? ले, ले ले। ले ना, ले ले बेटा। पी ले बेटा। या के बात करी रे? तू जहर देगा वो पी लेंगे बेटा हम तो हाँसदे हाँसदे। दादी, पाणी कद आया था? 3 दिन पहले अक आज सवेरे आया था? पानी तो आज सवेरे आया था बेटा। अजीब सा पानी आया हुआ शायद। हाँ, वो रुकड़ा आ जाया कर। राम नाम सत्य है। भाई, भाभी, भाई, विक्की, खड़्या हो, खड़्या हो। के करे तो नहीं हो रहा? शर्म कोनी आई के? बेशरम। मेरे भाई भाभी ने मैं समझा के भेज दी थी सांझ ने। मन्ने ना बेरा था, तू यो कांड कर देगा। थोड़ी बहुत तो शर्म कर ले। अरे आंखों में कति भी शर्म कोनी इस बेशरम का। के बात रे? सारी शर्म खो दी तने। क्यों? मैं नू कहूँ, किमे बोल ले। तीनों मार दिए। तो मारे क्यों हैं? तीनों मार दिए। इसका शर्म लिहाज कोनी करती। चुप हो जा। तने खून कर राखे अपने हाथां ते। अर वो भी तीन तीन। अरे मेरे भाई, भाभी अर मेरी भतीजी। अरे के बिगाड़्या था इनने तेरा? इनने मेरा बिगाड़ा था सुख, चैन, सब ले रखा था इनने मेरा। अर इब, इब मैं अकेला राजा हूँ, सारी दुनिया का राजा हूँ मैं। दरिंदा, के राजा तू? किसे दीन का कोनी अपना परिवार ने मार के। और वो के बोल रहा है? मेरा जी करता ना मार दूं मैं। क्यों इस गेला पागल हो रही तू? के करूं? इसने मेरा हंसता खेलता परिवार उजाड़ दिया। छोड़ दे मेरा हाथ। देख बुआ, इनकी गलती इन्नै भुगती। अरे तो फायदा हो रहा है तो चलो। नहीं के बेरा, मन्नै तेरा नंबर भी लगाना पड़े। एक काम कर, खड़्या हो, खड़्या हो, मार मन्ने, तू मार रे लो। अरे दरिंदा, बेशरम, कोई तो अपने बाप की अर्थी ने कंधा दिया करे, और तन्ने के करे इनके गेल्या? नु तो बता दे। कोन्या, कोई कोई औलाद नहीं इतनी निर्भाग हो ज्या सै, जो अपने माँ बाप ने अपने हाथां से मार देवे है। यो तो इंसान कुहाने के लायक भी कोन्या। मोनिका, यो माफ करने का आदमी कोन्या। मैं इसने भीतर गिरवाऊंगी, मैं पुलिस धोरै फोन करूंगी अर तन्नै तो जेळ में भेजूंगी। देख तू। हेलो, पुलिस स्टेशन। पुलिस। बुला ले पुलिस, बुला ले। बुला ली बेटा, तन्ने बाहर ना कोनी छोड़ती, तन्ने भीतर ही गिरवाऊंगी, क्योंकि तू ओड़ै के लायक सै। चाल पुलिस स्टेशन। अड़े आवेगी, चिंता ना कर तू।